Fewlayechi puwi epewtuam. La hora del epewtun. Mari mari pu wenüy. Puwi antü taiñ allkütual kiñe epew. ¿Ayükefimi epew am? Ka kimaiñ chem adelkan niey ta pu mapuche ñi üy. Hola, amigos y amigas, ahora aprenderemos sobre los epew y sobre el significado de los nombres mapuche. ¿Chem anta epew? ¿Qué es el epew? Ahora les relataré un epew que se llama el ngürü, ngürü engu yene. Mülerkefuy kiñe ngürü rume ngüñülelu. Anükünuwi wingkul mew rakiduamal chumngechi peal iyael. Fey otrintuy, adkintuy lafken püle, fey pey fente ñochilen ta rew ka nagmelen. Ka pey kiñe wirkolen ta lakentu iyael mülerkey. Doyüm, piwür, yupe, loko, fey koni ti pu lafken mew, chew pey kiñe kura, fey rüngkülen pünolerpuy. Fey inangechi kura mew, fey anükünüy, iñmuy kom ñi illuchi iyael. Fey upa ilu wesalu, pürakünuwi kiñe alü pürachi kura mew, fey umagnawi. Nepelu, fey lafken ka wiñonawürki, wente kura pürarki, takunierpuy kom mülechi kura. Fey ta ngürü pepi pünolay latrünyechi mapu mew. Fey llaskükechi ngümay, ngillatuy, llellipufi ta ngünengürü pelu mew ka elngürü mew, fey ñi iney rume ñi montuatew. Feymew fülparumeyew kiñe yene, fey ngümanngechi pürakefi furi püle, fey ñi yeweal inaltu lafken mew. Welu ti yene rume triparki inaltu lafken mew, fey wesarkey, fey weyelewelay. Feymew ti ngürü, ti yene: "Mülenagi tüfa mew müten. Iñche kintumean kellu". Welu tüfa mütrümkerkefi kakelu ilotufe pu kulliñ mülelu lof mew. Akulu engün, feypiti tüfey: "Küpaleluiñ ta iyael, nüafimün ta yene", pirki tati ngürü. Fewla müli ta ramtun, ramtun dungu: ¿Chumngechi ti yene kellufilu ngürü am? ¿Chumi ti ngürü montulu trokiwlu am? Fey ta entuaymün tati dungun. Deben responder a esas preguntas. Epew ta rume kümeke ngütram, rumel ngütramkalngekey ta pu inatrempelu. Pu kulliñ kimeltunkeyngün wechake ngülam ñi nienolu am ta che. Los epew son relatos muy importantes transmitidos de generación en generación. Los animales enseñan las actitudes que no deben tener los niños. Allkütunge, fey ina rulpadungulaymi. Escucha y luego pronuncia. Fachantü epewtuaiñ. Pu chillkatuchefe epewtuy. Kimeltuchefe epewtuy. Pedro epewtuy. Ana epewtuy. Iñche epewtun. ¿Chumngechi pingekey kay ngütrami kiñe epew am? Pu mapuche ñi üy. Nombres y apellidos mapuche. Ngüneduamfimi ti video, chem kimün dungu koneltuley tañi üy ka chew tañi mülemum. Observa el video, el significado de apellido y del lugar donde vivo. ¿Kimfuymi ñi koneltulen kimün taiñ üy mew am? ¿Chem che üy, chem kümpeñ üy ngütramtuyngün video mew am? ¿Chem kümpeñ üy müley tañi lof mew am? ¿Kimimi chem kimün koneltulen am? ¿Chumngechi dullinmangeymi tami üy am? Pu mapuche üy rumel trarüwküleyngün mapu mülechi mongen ka newen mew. Wentru lafken, fey ta koneltuletuy ta wentru mülechi mongen ka newen miyawkelu ko mew. Pangilef, ka koneltuley pangi kulliñ ñi mongen ka ñi newen, fey trarüwmelngey lefiyawchi pangi, ka femngechi tuku üyngekefuy pu pichikeche, chumngechi amu wepünierpuy ñi ad engün. Feymew tuchi doy trempulu ngelu, matu lefngelu, fey trürngekefuy kiñe femngechi kulliñ ngelu ka femngechi üñüm ngelu, feymew Leftraru ta ave veloz pingefuy. Los nombres mapuche comúnmente se relacionan con la fuerza de la naturaleza o con las características de las personas. Por ejemplo, hombre de mar, puma corredor, ave veloz. Allkütunge kuyfike üy. Escucha los nombres antiguos. ¿Chem kimün dungu koneltuli chi tüfachi üy mew am? Mapuche üy: kuyfi, pasado; fachantü o fewla, en la actualidad. Kuyfi, Marimañke, Mari. Fachantü o fewla, Mariman. Kuyfi, Kayupangi. Fewla kam fachantü, Kayupan. Kuyfi, Anüngürü. Fewla, Aniñir. Mangelpe kiñe ñidolechi mülelu tami lof mew tami ngütram entupayal. ¿Chem kimün dungu koneltuli fill üy mew mapuche ñi rakiduam mew? Tami kimeltuchefe engu ka tami pu trür kompañ wirintukuaymi fill üy ka chem kimün dungu koneltulen. Fewla allkütunge ngütram ka inarulpaniengeymi. Escucha los diálogos y pronuncia. Mari mari, lamngen, ¿iney pingeymi am? La otra persona responde: Mari mari, lamngen, iñche Nawel pingen. ¿Eymi kay? Iñche Kinturay pingen. Pewkayal. Pewkayal, lamngen Kinturay. Fewla inaduamaiñ ta vocales dungu. Vamos a reconocer las vocales. Mañkelaf. Tenemos la A y la E. ¿Feley? Mañkelaf. Trapelakucha. Trapelakucha. Mawülika. Lig koyam. Waykimil. Likankura. Fewla wirintukunge ñi mapu newen koneltulelu tami mapuche üy mew. Apellido. Si no tienes apellido mapuche, puedes averiguar su significado en la página web. ¿Chem pilen ti fillke dungun? Ahora vamos a repasar un vocabulario y vamos a ir pronunciando las palabras en mapudungun. Mañkelaf, pangi, ngürü, trapelakucha, rayen, o sisiñ, antü, küyen, epewtun, wangülen, allkütunge, kimeltuchefe, relmu.